جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور پروگرام بیٹھک۔ جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ جھوک بیٹھک اساں ڈیلی سڄیندے سے اور ڈیلی ساݙے نال کوئی نہ کوئی مہمان ہوندا ہے۔ اور اڄ یقیناً میݙے نال اتنیاں کہ ہستیاں موجود ہن، میں انہاں دی آمد دے اتے انہاں کوں ایہو کجھ آکھساں کہ میݙے دل وچ درد سرائیکی دا، میݙے دل وچ درد سرائیکی دا، میݙی ہر تعبیر سرائیکی دی۔ میں پتر تے ویر سرائیکی دا، میݙے سر تے ماں دا قرضہ ہے، میں پیتا ہے کھیر سرائیکی دا۔ ایسا نال شعراء کرام وی موجود ہن اور سیاسی اور سماجی شخصیات وی موجود ہن اور یقیناً بڑی دور توں آئے ہوئے مہمان، میں انہاں کوں ست بسم اللہ آکھساں، جی آیاں کوں، سڄݨ آون اکھیں ٹھرن۔ اور میں چاہساں کہ اڳلا پروگرام دا سلسلہ ساݙے موسٹ سینئر شخصیت، جنہاں واسطے میں ہمیشہ یاد ہونا کہ دھپ توں اٹھی چھاں تے والا، دھپ توں اٹھی چھاں تے والا، چھوڑ سراݨا ٻانہہ تے والا، ٻانہہ تے مٹھا چین نہ آوے، پیراں سودے ہاں تے والا۔ سائیں ظہور احمد دھریجہ صاحب کوں گزارش کریساں کہ تمام دوستاں دا اڳاں پروگرام دا انٹروڈکشن وی کرویسن اور ڳالھ مہاڑ دا سلسلہ وی شروع کریسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٻہوں مہربانی سائیں رضوان حسین قلندری سئیں۔ میں ڈھیر ساری مبارکباد ݙینداں اپݨے جھوک چینل کوں، جھوک ٹی وی کوں۔ وسیب دی آواز ہے اور حقیقی معنی دے وچ وسیب دی آواز ہے۔ اڄ وی ماشاءاللہ تساں، پی ڈی ایم دا جلسہ تھیندا پئے اور سارے ملک دے وچوں مہمان آئے ہوئے ہن، تاں تساں سوہݨی کوریج کریندے پئے ہو۔ ول جھوک کوں وی اللہ رنگ لائے کہ تھیا فرید سہاڳ سوایا، تھیا فرید سہاڳ سوایا، مولا جھوک کوں آݨ وسایا، رانجھݨ میݙا میں گھر آیا، جئیں کارݨ دل ماندی ہے۔ اڄ اساݙے معزز مہمان سندھ اچوں تشریف گھن آئن اور جیویں خواجہ فرید سئیں فرمایا، تتی تھی جوڳݨ چودھار پھراں، تتی تھی جوڳݨ چودھار پھراں، ہند سندھ پنجاب تے ماڑ پھراں، سنڄ بر تے شہر بزار پھراں، متاں یار ملم کہیں سانگے سبب۔ اڄ اساݙی بھیݨ، اساݙی اڳواݨ اور اساݙی رہبر سئیݨ غزالہ سیال صاحبہ، ممبر سندھ اسمبلی، جنہاں دا پاکستان پیپلز پارٹی نال تعلق ہے، آپ سندھ اچوں تشریف گھن آئن۔ اساں آپ کوں ست بسم اللہ، جی آیاں کوں اکھیندے سے اور آپ دے نال آپ دے شوہر نامدار اور سندھی ادب دا ٻہوں وݙا ناں، 42 کتابیں دے مصنف سئیں عبدالمومن میمن سئیں، جنہاں قرآن مجید دا وی سندھی دے وچ ترجمہ کیتے اور خاص طور تے ہݨ آپ دا ناول ہے جنہیں ہک دھم مچئی ہے، نہ صرف سندھ اچ بلکہ پورے پاکستان اچ، چونکہ او ناول اردو دے وچ لکھیا ہویا ہے۔ اوں ناول دا ناں ہے بغاوت تک۔ تاں او ساری محکوم لوگیں دی ڳالھ ہے، مظلوم لوگیں دی ڳالھ ہے، اور خاص طور تے آپ اوندے وچ جتنے سوہݨے سوہݨے ڳالھیں کیتن کہ ہک محکوم، ہک غلام غلامی کنوں کیویں نکل سڳدے۔ تاں کل اوں سلسلے دے وچ وی اتھاں تقریب ہوسے، تساں اساں سارے کٹھے ہوسوں۔ آپ دے نال سئیں فقیر حکیم ظفر علی صاحب تشریف گھن آئن سندھ اچوں، آپ دی آمد دا شکریہ ادا کریندے سے۔ اور سرائیکستان نوجوان تحریک دے مرکزی چیئرمین سئیں مہر مظہر کات صاحب، آپ دی آمد دا شکریہ ادا کریندے سے۔ ول اساݙے ہک نینگر بخت بہار سئیں محمد ارشد مصراݨی سئیں، اور خاص طور تے اڄ اے ٹیسٹ ݙے تے ہن، ماشاءاللہ ٹیسٹ انہاں دا کلیئر تھئے فوج دے وچ۔ اساں کوں اللہ کرے اے سیکنڈ لیفٹیننٹ بݨن تے انہاں کوں کامیابی ملے۔ اے اساݙا ماݨ ہن، اساݙا فخر ہن، بلکہ اساݙی آس امید، کھٹیا وٹیا ایہ ساݙی اولاد ہے۔ خاص طور تے میں انہاں کوں اکثر اکھیندا رہنداں کہ بھئی اے فوج دے وچ جنرل، کرنل اور ڈی سی او، ڈی پی او، کمشنر، ایویں مقصد ہے کہ عدلیہ دے وچ جج، اے اساݙا آبادی دے مطابق ساݙا برابر حصہ ہے۔ تے اڄ ساݙے نال ہک ٻہوں وݙی جیڑھی شخصیت موجود ہن، انہاں دا شعر میں ٻال دی نذر کریساں جو ساݙا حق کھاوݨ ہݨ سوکھا نی، ساݙے ٻال الاوݨ سکھدے پن۔ تے او شخصیت، او ہستی سئیں امان اللہ ارشد صاحب، سرائیکستان دا، وسیب دا ماݨ فخر۔ میں آپ دی آمد دا شکریہ ادا کرینداں، آپ دی تشریف آوری دا شکریہ ادا کرینداں۔ بلکہ میکوں حاجی صاحب ݙسئے سئیں ارشد صاحب آندے پن۔ تاں راہ تے دید وچھیسن اکھیں، راہ تے دید وچھیسن اکھیں، ݙیکھ تے ٹھر ٹھر ویسن اکھیں، جے تئیں تساں لنگھ نہ اوسو، پپلیاں نہ جھمکیسن اکھیں۔ سئیں دا انتظار ہے، امان اللہ ارشد سئیں آ ڳن۔ اساں فقیریں دی عید تھی ڳئی ہے۔ اساں تاں کہندوں کہ پی ڈی ایم دے جلسے روز تھیون۔ ایہو جئی ہستیاں، ایہو جئی شخصیات روز جھوک کوں رنگ لیندے رہن۔ تاں میں اجمل دھریجہ سئیں دا شکر گزار ہاں، حاجی عید احمد دھریجہ سئیں دا شکر گزار ہاں۔ تاں میں سب توں پہلے درخواست کریساں، چونکہ ساݙے ماں خاص طور تے ٹائم گھدے، آپ دی کرم نوازی ہے جو آپ تشریف گھن آئن۔ مہر مظہر کات سئیں کوں جو او ویلکم اکھیسن اپݨے مہمانیں کوں، انہاں دی تشریف آوری کوں۔ سئیں مہر مظہر کات سئیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ اڄ جیویں اتھے پی ڈی ایم دا جلسہ ملتان اچ تے جھوک سرائیکی، جیڑھی سرائیکی خطے دے وسیب دا مرکز ہے، سیاسی شعور ݙیوݨ دا، سائیں ظہور احمد دھریجہ صاحب کولوں، اتھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ سندھ توں، سندھ اسمبلی دی ممبر صوبائی اسمبلی محترمہ غزالہ سیال صاحبہ تشریف فرما ہن۔ اساں انہاں نوں ویلکم آہنے ہاں۔ ست بسم اللہ، ساݙے اس جھوک تے آوݨ تے تساں احسان کیتا ساݙے اتے۔ تے انہاں دے جیڑھے نے شوہر نامدار عبدالمومن میمن صاحب وی نال ہن، تشریف لایا ہن۔ انہاں دا وی بڑا شکریہ۔ اساں ویلکم آہنے ہاں۔ ست بسم اللہ فقیر صاحب نوں، فقیر ظفر علی صاحب، اے وی سندھ توں ہن۔ اے انہاں ہستیاں اتھے تشریف لایا ہن ساݙے سرائیکی وسیب وچ۔ اساں انہاں نوں ست بسم اللہ آہنے ہاں۔ اگر سانوں پتہ ہوندا کہ انہاں آوݨا ہے، پہلے دو چار دن پہلے پتہ ہوندا کہ انہاں اتھے آوݨا ہے، تاں یقیناً انہاں دا اساں استقبال کرایا۔ کیونکہ سانوں تاں پی ڈی ایم والے دویاں نال تاں کوئی غرض کائی نہیں۔ سانوں تاں انہاں نال ہے جیڑھے ساݙے وسیب دا درد رکھن تے ساݙے اتھے آ کے ݙکھ سݨن اور اوندی آواز اڳاں بلند کرن، بھاویں او کہیں پارٹی دے ہن۔ تاں اساں انہاں دے اڳوں اکھیں وچھاؤں ہا، پھل سٹوں ہا۔ انشاءاللہ وت انہاں نوں ہک دفعہ اساں ذاتی طور تے دعوت ݙیسوں تے اے تشریف لے آوسن، سانوں امید ہے۔ تے اے بھائی ارشد صاحب وی ٻیٹھن تے سرائیکی شاعر جیڑھے ہن، بہت بڑے شاعر ہن ساݙے خطے دے قومی، امان اللہ ارشد صاحب تشریف فرما ہن، رضوان قلندری صاحب جیڑھے اے وسیب ٹی وی، جھوک ٹی وی دے چیف ہن پئے۔ اے ہر تھارے سرائیکی دی آواز بلند کریندن۔ انہاں ساریاں نوں اساں خوش آمدید آہنے ہاں۔ سائیں ظہور احمد دھریجہ صاحب دی طرفوں، حاجی عید احمد دھریجہ صاحب دی طرفوں، اجمل دھریجہ صاحب دی طرفوں، پوری جھوک دی طرفوں اور خصوصاً پورے سرائیکستان دی طرفوں اساں باجی غزالہ سیال صاحبہ نوں تے عبدالمومن میمن صاحب نوں تے ظفر فقیر صاحب نوں اتھے سرائیکستان دے مرکز ملتان دے وچ آوݨ تے ست بسم اللہ، خوش آمدید آہنے ہاں۔ بڑا بڑا شکریہ، نوازش۔ ٻہوں مہربانی سئیں مہر مظہر کات سئیں، مہمانیں کوں ویلکم اکھیندے پئے ہن، بھلے کرے آیا اکھیندے پئے ہن۔ تاں میں، اساݙے چونکہ نوجوان موجود ہن، سئیں ارشد مسراݨی سئیں، تاں میں آکھداں کہ آپ وی ذرا نا تھوڑی اپݨے انٹرویو دے بارے چ ݙسن، مہمانیں کوں وی ویلکم آکھن۔ سئیں ارشد مسراݨی سئیں۔ اڄ نا ساݙا انٹرویو ہے تے ول فزیکل وی سویرے انشاءاللہ تے 5 تاریخ کوں تھیسی تے اڄ میڈیکل وی تھی ڳئے سارا۔ تے اڄ ٹیسٹ تھیا سارا، انیشل ٹیسٹ ہے، جیندے وچ ترائے پورشن ہوندن، وربل تے نان وربل تے اکیڈیمک دا۔ ماشاءاللہ سارا ٹیسٹ کلیئر تھی ڳئے تے میڈیکل وی کلیئر تھی ڳئے۔ تے انشاءاللہ 5 تاریخ کوں اتھاں حاضر تھیسوں ولا فزیکل واسطے اساں۔ جی سر، ماشاءاللہ۔ ہݨ اساں درخواست کریسوں سئیں حکمت دے بادشاہ، دانائی دے بادشاہ، سئیں فقیر ظفر علی خان سئیں کوں، آپ اپݨے خیالات دا اظہار فرمیسن۔ سئیں حکیم ظفر علی سئیں۔ سائیں جھوک وسیب والیاں دی مہربانی۔ اساں اتھے اپݨے جلسے دی شرکت دے بارے چ آیا سے۔ بڑی خوشی ہوئی، دھریجہ صاحب نے اساں کوں ویلکم کیتا۔ اساں دھریجہ صاحب دے بڑے شکر گزار ہوں اور بڑی خوشی ہوئی ہے کہ اساں اتھے اکٹھے ہوئے ہوں۔ سرائیکی وسیب دی جتنی ڳل کریجے، او میݙے خیال چ گھٹ ہے۔ ویسے یہ جو اپنا خطہ ہے پورا برصغیر دا، اس میں تو پرانے زمانے میں، اچھا سائين، سائين پوءِ ته توهان جي وڏي مهرباني ٿيندي. اسان ان خيال جا آهيون سائين ته ڌرتي ته سموري ڌرتي آ. اسان وٽ لطيف سرڪار جو چوڻ آ ته پوري جيڪا ڌرتي آ، ان جي لاءِ دعا گهري ٿو: سائين سدائين ڪرين مٿي سنڌ سڪار، دوست تون دلدار عالم سڀ آباد ڪرين. پر ڌرتيءَ ۾ جيڪي جاگرافيائي لحاظ کان مختلف خطا ۽ کنڊ آهن، ان منجهه جيڪو اسان جو برصغير آهي، اهو ايشيا کنڊ جو هڪڙو حصو آ ۽ ان جي هڪڙي الڳ سڃاڻپ آ. ۽ ان کي اتر کان هماليه پهاڙ آهن ته اولهه کان به پهاڙ آهن ۽ ٻه پاسا سمنڊ اٿس، ڏکڻ کان به سمنڊ آهي ته اوڀر کان به سمنڊ آهي. ان برصغير منجهه ٻن شين جو نالو آ، ٻن شين جو وجود آ، ٽين ڪا به شيءِ ناهي. اها هڪڙي آهي سنڌ سائين، ٻي آهي هند. ۽ جيڪڏهن ان ۾ توهان ان جو پوري تاريخ پڙهندؤ ته هند به ڪجهه نه آهي، سنڌ ئي آهي. جو توهان انڊيا جيڪو آهي، اهو شارٽ فارم آهي انڊس اريگيٽيڊ ايريا، یعنی زمین کا وہ خطہ جس کو سندھو سیراب کرتا ہے، يعني زمين جو اهو حصو جيڪو سنڌو تي آباد آهي. ته پوري جيڪا برصغير آهي، اها سنڌ آهي ۽ اها سنڌ ڌرتي آهي. پوءِ اها الڳ ڳالهه آهي ته اسان انسان آهيون، پکڙجي ويا آهيون، جتي ڪٿي رهون ٿا، ان ۾ اسان کي هڪ ٻئي سان محبت آهي. ۽ اسان هاڻي جيڪو هينئر اسان وٽ جيڪا حالات ۽ پوزيشن آهن، ان موجب اسان چئون ٿا ته جيڪي اسان جا ڌڻي آهن، انهن کي گهرجي ته هن پوري ڪائنات ۾ جيڪڏهن الله لاشريڪ ۽ بادشاهه آهي، ته هن کي مخلوق ٺاهڻ جي ڪهڙي ضرورت هئي؟ اصل ۾ شايد بادشاهه ٿيندو ئي تڏهن آهي، جڏهن هن کي هڪڙي رعايا هجي، هن کي هڪڙي مخلوق هجي، هن کي هڪڙي خلق هجي. جيڪڏهن خلق نه هجي، ته خالق پاڻ اڪيلو ويهي ڇا ڪندو؟ ان ڪري اسان صاحب اختيار وارن کي اهو عرض ڪيون ٿا ته خدارا خلق جو خيال رکو، يعني خلق کي هڪ جيترو سمجهو ۽ مخلوق کي سمجهو. جيڪڏهن رعايا نه هوندي، ته توهان ڪنهن تي حڪومت ڪندؤ؟ رعايا نه هوندي، مخلوق نه هوندي، ته توهان ڪنهن جا مالڪ ٿيندؤ؟ مهرباني ڪري اسان جا جيڪي واڳ ڌڻي آهن، اهي ٿورو سوچيو. هي جيڪي به قومون آهن، اسان جو ڪنهن سان به اختلاف نه آهي، ٽسل نه آهي. اسان جي لاءِ پٺاڻ، پنجابي، بلوچ ڀاءُ آهي. پر جيڪو جيئڻ جو حق، جيئن قدرت جو جيڪو نظام آهي، ان کي نظر ۾ رکي سڀني کي ڏيو، ته وڌيڪ بهتر رهندو. سائين، توهان جي وڏي وڏي مهرباني، اسان کي توهان ڳالهائڻ جو موقعو ڏنو. جی سائیں، حکیم صاحب ڳالھ کریندے پئے ہن اور یقیناً انہاں دی ڳالھ بڑی خوبصورت ڳالھ ہئی۔ اساں ہک دفعہ ول تہاکوں ست بسم اللہ، جی آیاں کوں آہدے ہیں، بھلی کرے آؤ۔ باقي اسان توهان جي ڳالهه ٻڌون پيا، اسان کي به ايتري ته سمجهه ايندي آ نه، اسان به سنڌ جي گڏ ۾ رهندا هون. ته توهان ڀلي طريقي سان ڳالهه مهاڙ ڪيو پيا، توهان جا وڏو مهرباني، شڪريه. هاڻي مان سائين ظهور ڌريجه صاحب کي چوان ڪه اڳي تي ڳالهه کي ٽورين. سائیں رضوان قلندری سائیں سوہݨی سندھی ٻولیندے پئے ہن، تے ابتدا دے وچ سائیں فقیر ظفر علی سائیں سوہݨی سرائیکی ٻولی ہے۔ اتھوں پتہ لڳدے کہ سارا ہکو خطہ ہے اور اساں ہک ہسے۔ ہک ہے، ہک ہے، ہک دی دم دم سک ہے، جیڑھا ہک کوں ݙو کر ڄاݨے، او کافر مشرک ہے۔ تاں جیویں مقصد ہے کہ ساݙی دھرتی کوں تاریخی کتابیں چ، ہݨ نویں کتاب وی چھپ ڳئی ہے، سات دریاؤں کی سرزمین، سپت سندھو آکھیا ڳئے۔ تاں سارے جیڑھے ست دریا ہن ایندے، او اتھیں سرائیکی خطے دے ساݙے کول آ تے گݙ تھیندے ہن۔ اتھوں ول مقصد ہے کہ اڳوں او سندھ ویندن، جیندا ناں ہݨ صوبہ سندھ ہے۔ سندھ دا مطلب وی پاݨی تھیندے، دریا تھیندے۔ تاں سرائیکی خطہ سپت سندھو ہے اور اساݙا ہمیشہ ہک نعرہ ہوندا ہے، 100 ورہوں دی دوستی، سندھی سرائیکی دوستی۔ تاں اساں ہک ہسے۔ اڄ میں اپݨی جیڑھی مہان ہستی کوں خطاب دی دعوت ݙیندا پیاں، انہاں واسطے میݙے کول لفظ کینی اور او لفظ عاجز تھی ویندن۔ تاں کل انہاں دی انشاءاللہ تعالیٰ اتھیں کتاب دی گھنڈ کھلائی وی کریسوں، کجھ دوستاں کوں دعوت وی ݙیسوں۔ تساں اساں کل شام کوں 3 وڄے اتھاں کٹھے وی ہوسوں۔ تاں میں ہݨ درخواست کریساں سائیں عبدالمومن میمن سائیں کوں، آپ اپݨی ڳالھ مہاڑ فرمیسن۔ سائیں عبدالمومن میمن سائیں۔ بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ ٻہوں مہربانیاں تساݙیاں ظہور سائیں۔ میں اردو میں بات کراں؟ اردو وچ، سندھی وچ کرو۔ سر۔ مکس کریندے ہیں۔ بالکل مکس کرو۔ نڪي کڻن پاڻ سين، نڪي ساڻن پاڻ، اهڙا جن اهڃاڻ، آئون نه جيئندي ان ري. جو لوگ صرف اپنا بوجھ نہیں اٹھاتے، پوری خلقت کو اپنا حصہ سمجھتے ہیں، جو ایسے خیالات رکھتے ہیں، میں ان کے بغیر نہیں جی سکتا۔ خاص طور پر یہ ظہور سائیں کے لیے ہے، اور آپ تمام لوگ بھی ہمارے اس خیالات کے قافلے کا حصہ ہیں۔ انسان پنهنجي وجود ۾، وہ اپنے وجود میں ایک جز ہے، لیکن فی الحقیقت اس کا جو کلیہ ہے، اس کی ذات کا جو سرچشمہ ہے، وہ ذات باری تعالیٰ ہے۔ سبحان اللہ۔ آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک معنی خیز بات فرمائی۔ ہیں تو ان کی تمام باتیں معنی خیز، لیکن یہ بات جو ہے، وہ انسانیت کی ایک ایسی بھرم داری کا ثبوت ہے، جس سے ان کی انسان پروری کا جو ایک خوشبودار تخیل مضبوط تر ہو کر ملتا ہے، وہ اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ الخلق کلہم عیال اللہ، خلقت جو ہے، وہ اللہ کے کنبے کی طرح ہے۔ سبحان اللہ۔ مخلوق الله جا ڀاتي آهن. واہ واہ۔ بھاتیاں نال کیڑھا سلوک رکھیندے ہن او لوگ جو خود کوں بادشاہ سمجھدے ہن، خود کوں سلطان سمجھدے ہن، اور السلطان ظل اللہ فی الارض دے آلاپ ݙیندے ہن۔ لیکن یہ حقیقت ہے کہ سلطان دھرتی پر اللہ کا سایہ ہونا چاہیے، لیکن وہ اس سایہ میں نحوست نہیں ہونی چاہیے۔ واہ واہ، کیا بات ہے۔ سایہ جب چھاؤں کے معنی میں ہوگا تو ہمیں وہ سلطان قبول ہے، لیکن جب سایہ سحر کے معنی میں ہوگا، نحوست کے معنی میں ہوگا، کیا بات ہے، واہ، تو ہم اس کو مردود سمجھتے ہیں، اس کو رد کرتے ہیں اور اس کو لات مارتے ہیں۔ انڌي دستور کي، بي تڪي تور کي، مان نٿو مڃان، مان نٿو مڃان. یہ ہمارا قوم پرست شاعر ہے عبدالغفار تبسم، یا میرا خیال ہے آکاش انصاری ہے، دونوں میں سے کوئی ایک ہے۔ جو بھی ہے، بہرحال بات کی اہمیت اس بات سے عیاں ہوتی ہے کہ اندھے دستور کو اور بے تکے طور کو میں نہیں مانتا۔ جنگ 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 آ، منهنجي توسان جنگ آ، پليت پير ڪر پري، هيءَ ڌرتي منهنجو ننگ آ۔ واہ واہ۔ ظہور سائیں نے میرے ناول کی بات کی، "بغاوت تک"۔ اس میں میں نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کسی قوم کا حصہ بنایا ہے۔ قوم کے جو معنی ہوتے ہیں، اس میں ان کی شناخت کے جو بنیادی نکات ہیں، وہ زبان ہے، ان کی اپنی تہذیب ہے، ان کی اپنی تاریخ ہے، اور ان کے اپنی سیاست کے مشترکہ مفادات ہوتے ہیں۔ اس میں رزق کے تمام وسائل آ جاتے ہیں۔ ان پر سب سے پہلے ان دھرتی کے باشندوں کا حصہ ہوتا ہے۔ اگر وفاق کا لفظ اپنے جوہر میں مثبت ہے تو ٹھیک ہے، ہم خواستہ یا ناخواستہ مشروط طور پر اسے تھوڑی دیر کے لیے قبول کر لیتے ہیں، لیکن سرنڈر نہیں کر سکتے ہم۔ واہ واہ۔ اپنی دھرتی سے سرنڈر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ خود اپنی ذات کی نفی کر رہے ہیں۔ آپ اپنی زبان سے ہاتھ اٹھا لیں، آپ کی کیا اوقات رہ جائے گی؟ آپ اپنی ثقافت کو چھوڑ دیں، کس کی ثقافت کو آپ اپنا حصہ بناؤ گے؟ دیکھیں، سرائیکستان ہو یا سندھو دیش ہو یا پنجاب ہو یا دھرتی کی کوئی بھی قوم ہو، دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں چلے جائیں، وہ ان کا لباس پہنتے ہیں، ان کی زبان بولتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن آنے والے ان ساعتوں میں جو خوشیوں کا پیغام لاتی ہیں، وہ اپنی دھرتی کی ثقافت کا پاس رکھتے ہیں۔ وہاں پر بھی، پردیس میں بھی وہ اپنا لباس پہنتے ہیں، اپنی زبان بولتے ہیں، اپنی تہذیبی چیزیں یہاں سے منتیں کر کے منگواتے ہیں۔ تو یہ عبادت ہے۔ حضرت سندھی سے کسی نے پوچھا تھا، مولانا عبید اللہ سندھی سے، کہ آپ سر ننگا کیوں کرتے ہو؟ تو مولانا نے اس کو اپنے سے بازو سے پکڑا، بڑے غصے سے، اس کو کھینچ کے لایا۔ دہلی میں تشریف رکھتے تھے۔ مولانا نے اس کو اشارہ فرمایا، "وہ دیکھ رہے ہو لال قلعہ، جھنڈا کس کا لہرا رہا ہے؟" تو بندے نے کہا، "سائیں، یہ تو یورپ کا جھنڈا ہے۔" مولانا نے کہا، "جب سے وہاں یورپ کا جھنڈا انہیں گاڑا ہے، اس دن سے ہماری ٹوپی اتر گئی ہے۔ جب تک میں وہاں پر اپنی دھرتی کا جھنڈا نہیں گاڑوں گا، میں سر نہیں ڈھانکوں گا۔" یہ آزاد منش انسانوں کی ایک گہری سوچ ہوتی ہے، جو ہم تک منتقل ہوئی ہے۔ ان کی امانت کا اب ہم پاس نہیں رکھیں گے تو ہم مٹ جائیں گے، اور ہماری نسلیں ہم پر فاتحہ کرنے نہیں آئیں گی، ہم پر لعنت بھیجنے آئیں گی۔ ہماری قبریں مرجع انام نہیں ہوں گی، لعنت انام ہو جائیں گی۔ ہماری نسلیں ہمیں پیٹیں گی، ہمیں دھتکاریں گی، ہمیں ریجیکٹ کریں گی۔ یہاں جب ہم آتے ہیں جھوک میں، حالانکہ ایک سادہ سا ماحول ہے، لیکن وہ کیا چیز ہے جو ہمیں پورے ملتان کو چھوڑ کے یہاں کھینچ کے لاتی ہے؟ کیا وہ خوشبو ہے جو ظہور صاحب کی خمیر سے اٹھتی ہے اور ہماری روحوں کو ایک خوشگوار احساس عطا کرتی ہے؟ یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ قومیت ہے، اور قومیت عین انسانیت ہے۔ جب آپ سے قومیت کی شناخت چھینی جاتی ہے تو آپ کیا ہوتے ہیں، کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ جانوروں کی اپنی اپنی نسل ہے، گھوڑوں کے شوقینوں کو دیکھو، وہ گھوڑوں کی نسلوں کو یاد رکھتے ہیں، کتوں کے شوقین کو دیکھو، وہ کتوں کی نسلوں کو یاد رکھتے ہیں، مرغوں کی نسلوں کو یاد رکھتے ہیں۔ ہم تو احسن تقویم ہیں، اشرف المخلوقات ہیں۔ ہم اپنی شناخت کو، ہم اپنی ہزاروں تاریخ سے، ہم اپنے خطے سے کیسے دستبردار ہو سکتے ہیں؟ مٹ جائیں گے، لیکن ہم سرنڈر کرنے والے نہیں ہیں۔ ہمارا طریقۂ انداز جو ہے آزادی حاصل کرنے کا، حقوق حاصل کرنے کا، فی الحال عدم تشدد کا ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم نہتے ہیں، کمزور ہیں، اس لیے عدم تشدد کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ وقت آنے پر فطرت کا تقاضا ہے کہ آپ تشدد بھی کر سکتے ہیں۔ اس تشدد میں عنصر جو ہوگا، منفی نہیں ہوگا، مثبت عنصر ہوگا۔ جیسے ڈاکٹر سرجری کرتا ہے، بظاہر آپ کا کوئی جسم کا حصہ کاٹ رہا ہے، آپ سمجھیں گے کہ میرے ساتھ دشمنی کر رہا ہے، لیکن اس کو پتہ ہے کہ یہ اس کا جو خراب عضو ہے، جب تک نہیں کاٹوں گا، آپ نہیں جی سکو گے۔ تو وہ عناصر جو ہمیں جینے نہیں دیتے، ہمیں فطرت اجازت دیتی ہے کہ ہم ان کو کاٹ کر پھینکیں۔ یہ سب باتیں ہمارے ایمان کا حصہ ہیں، ہمارے مذہب کا حصہ ہیں۔ میمن صاحب، میں آپ سے دو سوال ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ اس وقت سرائیکی سرزمین پر ہیں، سرائیکستان میں ہیں، سرائیکی صوبے میں ہیں، سرائیکی خطے میں ہیں۔ آپ سرائیکی خطے کے بارے میں اور سرائیکی خطے کے لوگوں کے بارے میں کیا فرمائیں گے؟ میں سرائیکیوں کو اپنے سے الگ نہیں سمجھتا۔ وہ ہم میں سے ہیں، ہم ان میں سے ہیں۔ آپ کی ثقافت، ہماری ثقافت، یہ تکلفات بھی نہیں کرنا چاہیے کہ آپ کی اور ہماری، جی، کیونکہ ہم ایک ہیں، ہماری تاریخ ایک ہے۔ حضرت سندھی رحمۃ اللہ علیہ میرے امام ہیں، سیاسی امام ہیں، مولانا عبید اللہ سندھی۔ آپ فرماتے تھے کہ جب میں سندھ کی بات کرتا ہوں تو یہ موجودہ سندھ کی بات نہیں کرتا، اس سندھ کی بات کرتا ہوں جو ویدوں میں مذکور ہے، لداخ سے لے کر ایران سے ہو کر کراچی کے ساحل تک جو جاتی ہے۔ یہ سب سائیں ظفر نے فرمایا کہ یہ انڈس ویلی ہے۔ انڈیا کی بھی کوئی اہمیت ایک الگ، علیحدہ نہیں ہے، وہ بھی ایک سندھ ہی ہے۔ اس لیے ہم اور آپ ایک ہی ہیں۔ آپ کا دکھ ہمارا دکھ ہے، آپ کا سکھ ہمارا سکھ ہے۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمیں سکھ کے دن ملنے والے ہیں آپ کی، کیونکہ آپ ماشاءاللہ صوبے کے حوالے سے۔ جب اپنوں میں غداروں کی ایک کھیپ پیدا ہو جاتی ہے تو یہ سفر ناممکن تو نہیں لیکن تھوڑا فاصلہ بڑھ جاتا ہے۔ وہ فاصلہ بڑھا ہوا ہے، لیکن سائنس اور ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے۔ ہمیں اپنی ذہانت سے کام لے کر فاصلے کو سمیٹنا چاہیے، اور جو وہ بدمعاشوں میں شارٹ کٹ استعمال کرتے ہیں، ہم اپنی آزادی کے لیے، اپنے سکھوں کے لیے ہر وہ طریقہ اختیار کر سکتے ہیں جو ان کو کاٹ دے۔ میں آخری بات آپ سے یہی کروں گا کہ ماشاءاللہ جیسے آپ اور ہم میں کوئی فرق نہیں ہے، تو پھر ہمیں چاہیے کہ آپ ہماری محرومیوں کے لیے اپنے سندھ کے اندر، مطلب اپنے مختلف پروگراموں کے اندر آپ کوشش کیا کریں، بلکہ ہماری گزارش ہے، درخواست ہے کہ آپ ڈسکس کیا کریں اس کو ہمارے صوبے کے حوالے سے۔ آپ کا یہ جو حکم ہے، میں اس کو حکم کے طور پر مانتا ہوں، سر آنکھوں پہ رکھتا ہوں۔ آپ میری کتاب پڑھیں گے، بغاوت تک، ظہور سائیں نے فرمایا کہ اس میں مظلوم قوموں کی بات ہے، مظلوم لوگوں کی بات ہے، کیونکہ ہم اور آپ الگ نہیں ہیں۔ میں پھر حدیث پیش کروں گا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ترى المؤمنين في توادهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى عينه اشتكى كله، إذا اشتكى رأسه اشتكى كله. تو شریف لوگ آپس میں ایک جسم کی مانند ہوتے ہیں۔ جب جسم کا کوئی ایک عضو دکھتا ہے، آنکھ دکھتی ہے، تو پورا جسم بے قرار ہو جاتا ہے، سر دکھتا ہے تو پورا جسم بے چین ہو جاتا ہے۔ اس لیے جب کوئی سرائیکستان کا بندہ دکھ میں مبتلا ہوتا ہے تو ہم محسوس کرتے ہیں کہ وہ دکھ ہمارا ہے۔ اس لیے ہم شروع سے لے کر بات کرتے آئے ہیں، بس جب سے ہمارا بچہ پیدا ہوتا ہے، اس کے اندر، والدین کے اندر قومی شعور ہوتا ہے، تو وہ بچہ اپنی سب سے پہلی آواز میں ہی آپ کی بات کرتا ہے، اپنی بات کرتا ہے، مظلوموں کی بات کرتا ہے۔ تا حیات یہ بات چلتی رہتی ہے، نسلوں تک چلتی رہے گی، یہاں تک کہ ہم مکمل طور پر آزاد ہو جائیں اور ہماری دھرتی پر ہمارا اختیار ہمیں مل جائے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ بہت مہربانی سائیں، شکریہ۔ اساں ایں دعا دے نال، اے دعا ضروری سمجھدے ہیں، ساݙی سرائیکی زبان دے وچ، ساݙی اور تہاݙی زبان دے وچ دعا ݙتی ویندی ہے کہ اللہ مولا تہاکوں صحت دی بادشاہی ݙیوے، ہمیشہ سلامت رہو۔ اور تہاݙے جیہے لوگاں دی ساکوں ضرورت ہے، کیونکہ تساں جرات رکھیندے وے، تساں آواز اٹھاوݨ دا طریقہ ڄاݨدے وے، اور یقیناً او ݙینہہ دور کائنی جیڑھی ݙیہاڑ ساݙا صوبہ سرائیکستان قیام دے وچ ہوسی۔ اور تساں جݙݨ اوں ٹائم اتھاں آسو، تہاݙا استقبال وی کئی ٻئے طریقے دے نال کیتا ویسی۔ اور میں کوشش کریساں اور میں گزارش کریساں ظہور سائیں کوں کہ اڳاں پروگرام کوں اڳاں ودھیسن۔ ٻہوں مہربانی سائیں قلندری صاحب۔ اساݙے نوجوان شاعر وی اساݙے نال شریک تھئن۔ سائیں حامد فیضی سائیں آپ دی آمد دا شکریہ ادا کریندے سے، اور خاص طور تے اساں جامع پیغام تاں اپݨی بھیݨ رکن سندھ اسمبلی محترمہ غزالہ سیال صاحبہ دا گھنسوں، اپݨے وسیب واسطے، اپݨے وطن واسطے، اپݨے صوبے واسطے، اور او آپ ساکوں ݙسیسن کہ پیپلز پارٹی دے دور دے وچ کیا کیا کوششاں تھیندے رہ ڳئن اور اڳوں کیا ساݙا لائحہ عمل ہے۔ لیکن انہاں کنوں پہلے اساں اپݨے عظیم شاعر سئیں امان اللہ ارشد سئیں کنوں ڈھیر سارا کلام سݨسوں، تاکہ اساݙے معزز مہمانیں کوں، لیکن تھوڑا جیہا۔ تاں سئیں میں سئیں امان اللہ ارشد سئیں کوں درخواست کرینداں جو او اپݨا کلام عطا فرمیسن۔ میں سندھ دے سارے مہمانیں دا شکریہ ادا کرینداں، ساݙے کنے تشریف گھن آئن۔ ساݙی بھیݨ غزالہ سیال صاحبہ، مومن میمن سئیں، فقیر ظفر سئیں، ایویں لڳدے بھئی اڄ سندھ الٹا وہہ پئے، جو سرائیکستان والے پاسے آ ڳئے۔ اتنے ساݙے ادبی، ثقافتی اور سیاسی لوگ تشریف فرما ہن۔ میں انہاں دی آمد دے اتے ہک بند پڑھداں، ویلکم آکھداں۔ جو تیݙے قدم نوید بہاریں دی ساݙے سنڄ اڳواڑ تے ٹردا آ۔ تیݙے قدم نوید بہاریں دی ساݙے سنڄ اڳواڑ تے ٹردا آ۔ توں آ مونجھیں کوں موکل ݙیوں سکھ نال سلہاڑ تے ٹردا آ۔ تے ہر پاسوں دشمن تاڑ اچ ہن، ہک ہک کوں ساڑ تے ٹردا آ۔ تیݙے ارشد پیر تاں چم گھنسوں، ساݙے نین لتاڑ تے ٹردا آ۔ تے ہک ایویں اپݨے سرائیکی محرومیں دے حوالے نال ہک شعر پڑھدا پیاں، بس آخری۔ تے اوندے نال ہی سݨیسی مہمانیں دا ناں۔ ہاں۔ میݙے ساہ دی ݙور تے۔ جا، میں او وی عرض کریندا۔ جا سائیں۔ تے پہلے ہک چھوٹی جئی التجا ہے اپݨی بھیݨ غزالہ سئیݨ کنوں، جو سندھ پیپلز پارٹی نال اساں سرائیکی بڑے عرصے توں کھڑے سے۔ تے ہݨ ساݙے ایویں پچھلے ݙہاڑیاں اچ پنج سرائیکی کراچی دے وچ ناجائز پولیس دے ہتھوں قتل تھی ڳئن۔ انہیں دی آواز اسمبلی اچ ضرور اٹھیسن، ساݙے حق دی ڳالھ ضرور کریسن۔ تے میں ہک ایویں شعر پڑھدا پیاں جو ساکوں سالیں دی محنت دے بدلے دے وچ واہ واہ۔ صرف سکھݨے سہاریں دے سکے نہ ݙے۔ واہ واہ۔ ساکوں سالیں دی محنت دے بدلے دے وچ صرف سکھݨے سہاریں دے سکے نہ ݙے۔ ساݙے لہو رنگ ہنجھوں دے مل نہ چکا، ساݙے ہونٹیں کوں مسکار پھکے نہ ݙے۔ واہ واہ۔ تے ظلم اپݨے دی رہاکی بچاوݨ کیتے ہݨ بغاوت کوں لالچ دے چھکے نہ ݙے۔ اڄ الاوݨ جے سکھ پیوں تاں ویڑھا نہ تھی، ساݙے جذبات سݨ ساکوں دھکے نہ ݙے۔ واہ، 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 واہ۔ ساری ڳالھ سݨݨ واسطے تیار کینی، ساکوں پولیساں روکی کھڑن، ساکوں ادارے روکی کھڑن۔ تاں ہیں واسطے عرض ہے جو ساݙے ہݨ الاوݨ جے سکھ پیوں تاں ویڑھا نہ تھی۔ ہاں۔ جݙاں توں الیندا ہاویں اساں سݨدے ہاسے۔ ہݨ الاوݨ جے سکھ پیوں تاں ویڑھا نہ تھی، ساݙے جذبات سݨ ساکوں دھکے نہ ݙے۔ تے ساݙے خرچے اتے ملک چلدا ہا کل، تیکوں تاریخ دے ورق بھلدے ودن۔ اوہے ہیسے اساں، صرف روٹی کیتے ٻال ساݙے کراچی تئیں رلدے ودن۔ واہ، واہ، واہ۔ او موت۔ واہ، واہ۔ ٻہوں مہربانی، کیونکہ اساݙے معزز مہمانیں جلسے دے وچ وی شریک تھیوݨا ہے۔ اے تاں انہاں دی کرم نوازی ہے، اتنے اپݨے قیمتی وقت وچوں، قیمتی ٹائم وچوں اساکوں کجھ گھڑیاں ݙتے نے۔ تاں اساں جتنا شکریہ ادا کروں، اور خاص طور تے جیڑھی ساری وسیب دی طرفوں ہک ارداس ہے، او امان اللہ ارشد سئیں او ݙس چھوڑیے۔ اور یقیناً اتھاں وی ڳالھ تھیسی، اگر سئیں غزالہ سیال صاحبہ کوں جیڑھے جیڑھے وی شخصیات نال ملاقات دا موقع ملسے یا خطاب دا موقع ملسے، تاں جیویں بلوچستان دے وچ ڳالھ کیتی ڳئی ہے، بلوچستان دے حقوق دی ڳالھ کیتی ڳئی ہے، اتھاں تاں ایں حد تک کیتی ڳئی ہے کہ بلوچستان آزاد بلوچستان ہووݨا چاہیدا ہے۔ اتھاں اساݙے اڳواݨ صرف سرائیکی صوبے دی وی ڳالھ نہیں کریندے، تاں محترمہ او ضرور اساݙی دھاں، اساݙی فریاد، اساݙی ارداس اڳوں پڄیسن۔ تاں میں ہݨ بلا تاخیر درخواست کریساں محترمہ غزالہ سیال صاحبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مہربانی تساݙی، ادا ظہور دھاریجہ صاحب۔ تساں تمام جݙاں بھی اساں اتھے آندے ہوں، ان خوبصورت جھوک اچ، تساݙی آفس اچ، تساݙی آفس دا نالا ہی ایݙا خوبصورت ہے جھوک، جتھے سرائیکی آندے ہن اپݨا درد، اپݨیاں ڳالھیاں، اپݨی شاعری، اپݨے کلچر دیاں ڳالھیاں تساں ننڈھڑے جھوک وٹ آن کریندے ہن۔ میں ادا قلندری صاحب، رضوان قلندری صاحب دی بھی شکر گزار ہاں، ادا ارشد صاحب دی بھی شکر گزار ہاں، ائیں ادا مظہر، تساݙی بھی، ادا ننڈھڑا نوجوان جیکو اڄ امتحان ݙے آیا ہے، اساں دیاں دعائیں تساں نال گݙ ہن۔ میں نال گݙ میݙا گھر والا عبدالمومن سدائیں تساں وٹ آندے ہوں اتھے، ائیں تساݙی خوبصورت ڳالھیاں ٻدھدے ہوں، تساݙیاں محفلاں چ آئے ہوں اتھے، ائیں اساں نال گݙ ادا ظفر سومرو صاحب بھی آیا ہے، جیکو مومن صاحب ٻدھایا تے وݙا حکیم ہے۔ بالکل، تساݙی مہربانی، ہمیشہ اساݙی عزت افزائی کیتی وے۔ بالکل ادا، ائیں تساں اوہا پیپلز پارٹی واحد پارٹی ہے جنہیں سرائیکی صوبے دی ڳالھ کیتی، سرائیکی صوبے دا بل آندو نے، سرائیکی صوبے دے لائے قانون سازی تھی، اور سینیٹ چ بھی بل پاس تھیا۔ بدقسمتی ایہا ہے تے خبر نہیں کیوں، حالانکہ اساݙے تساں جیئں ڳالھ کیتی تے سندھ چ سرائیکی دے ڳالھیاں یا اساݙا ادھ بیلٹ تے سرائیکی ہے، جیئں گھوٹکی ہے، جیئں اساݙا اباڑا ہے، ایہ سڄا اساݙا سرائیکی بیلٹ ہے۔ او ہمیشہ جݙاں بھی اساں ویندے ہوں، تے ایہا ہی ڳالھ کریندن۔ تے اساݙا ملتان جیکو ہے، ملتان تائیں جیکو ہے سندھ آ، سندھ ملتان بھی ہکڑا میں انہاں دی اپݨا کلچر ہے، اپݨی ثقافت ہے، اوہا ساڳی ثقافت ہے جیکا سندھ دی ہے۔ اجرک جیکو اساں پاتی ٻیٹھے ہوں، ایہو اساݙے سندھ دی بھی سنڄاݨ ہے، اساݙے سندھ دا بھی سمبل ہے۔ اوہی ساڳا اجرک اساں وٹ ڳاڑھے رنگ دا اجرک ہے، میرون کلر دا اجرک ہے، تساں وٹ بلو کلر دا ہے۔ اوہے ساڳے، جیکے انچ سوہݨے سوہݨے گل لڳل نے، سوہݨے سوہݨے، اے ساڳے سیم ڈیزائن اساں وٹ بھی ہے، صرف کلر چینج ہے۔ سو اساں تساں نال، اساݙی ثقافت بھی ساڳی ہے، سندھ دی ثقافت ہووے، سرائیکی زبان دی ثقافت ہووے۔ میں خود سرائیکی ڳالہاوݨ والی ہاں، تے اساں نوں، مینوں کیئیں نہ درد ہوسی تساݙا۔ تے اساں چاہیسوں پیپلز پارٹی، میں پیپلز پارٹی دی ڳالھ کریساں، پیپلز پارٹی وفاقی پارٹی ہے، جیں چ سبھنیں دے حقوق، چاہے بلوچ دے حقوق ہوون، چاہے پنجابیاں دے حقوق ہوون، ضروری تھوڑے اے تے سبھ پنجابی جیکے ہن صاحب حیثیت ہن، ݙتڑیل بھی ہن۔ تے انہاں دی بھی ڳالھ پیپلز پارٹی ہمیشہ کریندی ہے، سندھ دی ڳالھ کریندی ہے۔ ساݙے کے پی کے تساں انہاں دا نالا کون ہا، پشتون والیاں دا، انہاں نوں نالا ݙتا پیپلز پارٹی، تے خیبر پختونخوا نالا ݙنا، تے پختوناں دی بھی ہکڑی نشانی ہووے، انہاں دی پہچان ہووے۔ تے پیپلز پارٹی تے ہمیشہ ݙتڑیل قوماں دی ساتھ ݙنا ہے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو شعور ݙنا، جیئں تساں اڄ کل اپݨے حق دے لائے ڳالہاندے پئے ہو، ظہور صاحب ہووے یا سرائیکی صوبے دے لائے تساں جیکا ڳالھ پئے کریندو، تے میں ایہا ڳالھ کریساں تے ایہا شعور جیکو ہے، شہید ذوالفقار علی بھٹو ݙنا ہا تے اپݨے حق دے لائے آواز اٹھاؤ، تساں اپݨے حصے دا جیکو بھی تسانوں، چاہے تسانوں نوکریاں چ حصہ ہووے، چاہے تسانوں تعلیمی اداریاں چ حصہ ہووے، چاہے تسانوں فوج چ حصہ ہووے، تسانوں اگر نہ ملے تو تساں اپݨے حق دے لائے آواز اٹھاؤ۔ سو یقیناً تساں نال اساں گݙ ہوں۔ سندھ حکومت بھی ہمیشہ اساں ادا، اے قرارداداں بھی اساں پاس کیتیاں اپݨے اسمبلیاں چ تے سرائیکی صوبہ تھیوے، اساں تساں نال گݙ ہوں۔ اساݙا گیلانی، یوسف رضا گیلانی صاحب، جیں ہمیشہ ہمیشہ سرائیکی صوبے دی آواز اتھاری ہے۔ بدقسمتی ایہا ہے تے ہݨ جیکا حکومت آئی ہے پی ٹی آئی دی، اساں ڳالھ کروں، اساں ڳالھ نہ کریسوں تے اساں پوئتے رہجی ویسوں، مار کھا ویسوں۔ پی ٹی آئی دی حکومت جݙاں چوں آئی ہے، صرف کوڑے دلاسے، حالانکہ بزدار جیکو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب، اوہو بھی جنوبی پنجاب جیکو نالا سݙیندے پئن، تساں پئے آکھیندے ہو اساݙے صوبے دا نالا سرائیکستان تھیوے۔ تساں جو ظاہر ہے۔ تے پر انہاں دی جیکا سوچ ہے تو کݙاں جنوبی پنجاب سݙیندے، انہاں دے ہے تے پنجاب نالا ضرور آوے۔ تے جنوبی پنجاب یا کیڑھا پنجاب، جݙیں تساں چاہیندے پئے ہو، تساݙا نالا ایہو ہے، تے اساں نوں سرائیکستان کھپے، سرائیکستان صوبے دے نالے نال کھپے، تے اساں تساں نال گݙ ہوں۔ انشاءاللہ پیپلز پارٹی جݙاں بھی برسر اقتدار آئی، امید ہے تے اساݙے چیئرمین بلاول بھٹو ہر جائے تے ایہا ڳالھ کریندا ہے تے اساں سرائیکی صوبہ تساں نوں ٹھاہ ݙیسوں۔ کیوں تے اساں نال گݙ جیکے مخدوم صاحب ہن، صادق آباد والے مخدوم محمود صاحب والے، احمد محمود صاحب والے ہن، یوسف رضا گیلانی، جیکے ہمیشہ سرائیکی بیلٹ دی ڳالھ کیتی ہے۔ سو اساں تساں نال گݙ ہوں، اے لیڈر تساں نال گݙ ٻیٹھے ہن۔ انشاءاللہ۔ تہاݙے ایں، جی، موقع توں ہک فائدہ چاوݨ دی کوشش کریساں کہ جیویں ارشد صاحب ہک ڳالھ کریندے پئے ہن کہ ساݙے پنج پتراں کوں، پنج خانداناں کوں سندھ پولیس نے سندھ دے وچ بے دردی دے نال جعلی پولیس مقابلے دے وچ مار ݙتا ڳیا ہے۔ سب توں وݙی ڳالھ اوندے وچ جیڑھی ساݙے واسطے زیادہ دردناک ڳالھ ہے نا، سرائیکی گینگ۔ بالکل ادا، ایہو اسانوں جݙاں اساں ملتان پہتوسے نا تاں اسانوں انہی رات خبر پئی تاں اے مسئلہ اتھے تھیا، سرائیکی نالا ݙنا ڳیا تاں سرائیکی گینگ آہی جنہاں کراچی چ ڈیفنس چ پھر کیتی۔ ائیں ݙیکھو، ہکڑا قسم دا ڈرامہ کیتا ڳیا۔ ائیں پی ٹی آئی جیں ہمیشہ جنہاں مخالفت کیتی ہے، پی ٹی آئی دی رکن آہی، لیلا آہی، اوہی شاید آکھیندی پئی تے میݙے ڈرائیور، میݙے ماݨہاں ماریا ڳیا یا کیتا ڳیا، میں نال گݙ ہن۔ سو اگر سرائیکی گینگ دا نالا ݙنا ڳیا ہے تہ تمام غلط اہو تھیا ہے۔ جنہیں بھی نالا ݙنا ہے، اگر اساݙے ایس پی ملوث ہے یا پولیس ملوث ہے تہ ان تے ایکشن ضرور چویسی۔ چپ کر کوئی کون ٻہسی، کیوں جو تساں وٹ بھی وݙے پائے دے ماݨہوں ٻیٹھے ہن۔ یوسف رضا گیلانی ٻیٹھا ہے ائیں محمود احمد صاحب ٻیٹھا، اوہے خاموش تھوڑی ٻہسن تہ تساں اسانوں بدنام کرو۔ سرائیکی، کیونکہ اساں سرائیکی لوگ، اساں سرائیکی ݙیکھو قوم ادا، دھاڑیل ڈاکو تاں ہر قوم چ ہن، ہر قوم چ ہن۔ بالکل۔ اساں اولیاء کرام دی دھرتی تے رہݨ والے لوگ ہِسے، اساں اوصیاء کرام دی دھرتی تے رہݨ والے لوگ ہِسے، اساں خواجہ غلام فرید سرکار دی دھرتی تے رہݨ والے لوگ ہِسے، اور اساں ہمیشہ، ساݙے اولیاء نے، ساݙے اڳواݨاں نے، ساݙے قوم پرستاں نے ہمیشہ محبت اور پیار دا پیغام میں بھی مذمت جیڑھی ڳالھ کیتی ہے نا، او ٻہوں سوہݨی ڳالھ کیتی ہے۔ جیڑھا دھاڑیل ہے، جیڑھا ڈاکو ہے، چور ہے، اوندی کوئی ذات کائنی۔ او بھاویں مقصد ہے کہ سندھی ٻولݨ آلا کریندا کھڑے، سرائیکی ٻولݨ آلا کریندا کھڑے۔ جی بالکل۔ لیکن ماورائے عدالت قتل دا کہیں کوں اختیار کائنی۔ بالکل، بالکل۔ نہ نہ، میں مذمت کریندی پئی آں۔ اگر اساݙے کہیں بھی پولیس آفیسر سرائیکی گینگ دا نالا ݙنا ہے تہ تمام گھݨا خراب آکھیاس۔ میں ان دی ڳالھ دی مذمت کریندی پئی آں۔ ضرور میں آپݨے وزیر اعلیٰ سندھ نال ائیں جیکو بھی وزیر انہاں نال ڳالھ کریسوں تہ اتھے تساں تمام غصے چ ہو، غم غصے چ ہو، تہ اسانوں کیوں، سندھ والے تہ کم از کم جیندے لاء اساں تساں نال ساتھ ݙیندے ہوں، تہ اوہے تہ اساں نال ساتھ ݙیون۔ اہڑے نالے جیکے اہے سو کالڈ نالے نے، او نالے نہ ݙیو جیکے اساݙی دل آزاری نہ تھیوے۔ سرائیکی ماݨہاں دی، سرائیکستان والیاں دی یا ملتان والیاں دی یا صادق آباد والیاں دی، انہاں دی دل آزاری نہ کیتی ونڄے۔ بالکل، میں آپݨی اسمبلی چ بھی ڳالھ کریساں، وزیر اعلیٰ سندھ نال بھی ڳالھ کریساں۔ تساں سبھنیں دی ہک دفعہ وݙی مہربانی، کیوں جو اڄ جلسہ ہے ساݙا، جیہی مصیبت کیتی ڳئی ہے ملتان چ پی ڈی ایم دے جلسے نال، ماݨہاں نوں جیکا کوڑ ڳالھایا ڳیا ہے۔ تساں آپ ٻدھاؤ تہ ادا اہو کیا کہ جیکے بھی گرفتار کیتے ہن انہاں نوں 20، 20، 25، 25 ڄݨے ہکڑے ننڈھڑے کمرے چ ٻیٹھے ہن۔ تساں کرونا دا جو نالا ݙیندے پئے ہو، تہ کرونا، انہاں جو ننڈھڑے کمرے چ جتھے 25 ڄݨے ٻیٹھے ہن، اتھے کرونا کانی پئی آندی۔ وݙے جلسیاں چ ٻاہر تے کرونا کانی ہوندی۔ سو میں مذمت کریندی پئی آں تہ ملتان چ جیکا صورتحال اساݙے پی ڈی ایم والیاں نال کیتی ہے، تو تمام گھݨی مذمت کریندی آں۔ پی ٹی آئی حکومت ائیں کٹھ پتلی حکومت ائیں سلیکٹڈ حکومت نی میں مذمت کریندی پئی آں۔ تہ اہڑے رویے اگر اختیار کیتونے تہ صبح سول وار بھی تھی سڳدی پئی۔ تساں سبھناں دی مہربانی، ادا دھریجہ صاحب دی مہربانی۔ تساں ݙاڈھا سٹھا خوبصورت پروگرام اساں لاء ارینج کیتا۔ انشاءاللہ تساں نال گݙ ہوں۔ ٻہوں مہربانی۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، اور اڄ ساݙے نال بڑی خوبصورت ہک ٻیٹھک سجی ہوئی ہے، بڑی خوبصورت ہک، مطلب ایسے ایسے شخصیات ساݙے نال موجود ہن، یقیناً جنہاں دی ڳالھ مہاڑ شروع کرݨ توں پہلے الفاظ جب تک وضو نہیں کریندے، انہاں دی اساں ڳالھ نہیں کر سڳدے۔ اور یقیناً اساں انہاں کوں ست بسم اللہ جی آیاں کوں آہدے ہیں اور ویلکم آہدے ہیں کہ تساں ساݙے وسیب وچ، ساݙے اپݨے وسیب وچ تساں تشریف گھن آئے وے اور اساں اکھیں دیاں پلکاں دے نال تہاݙا ویلکم کرینے۔ اور ناظرین، ایویں ہی تہاکوں خوبصورت پروگرام ݙکھیندے رہسوں۔ میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ اللہ حافظ۔